Kabu hpa kamung kaja Karai mungga singhkri byin ra kaw na hkalum la nga ai law. Yawhan a kabu gara shiga laika daw ba 3 kaji 3. Yesu gaw, "Ngai nang hpe gaja wa teng teng tsun de ga, ntsa de nna n shangai ai masha gaw, Karai Kasang a mungdan mu lu na n rai," ngu nna shi hpe htan wu ai. Mungga madat hkawp ji nban yawng chyeju wunli hte tsup nga malit ga, bai shangai ai masha ngu ai ga baw hte karan kajan na nngai. Ntsa de na bai n shangai ai rai yang, Karai a mungdan shang na hkum tsun, pyi n mu lu na re nga nna Madu Yesu tsun ai lam gaw, masha yawng kalang bai shangai hkam la ra ai majaw re. Maga mi hku tsun yang, sumsing lamu a mungdan gaw, byin ai ni, ram ai ni, hkrit hkam ai ni, nawku htung tara shadik shatup lu ai ni hte jep ai tara hkan lu ai ni a du shanu shara n rai, bai shangai ai masha ningnan ni a shara re majaw rai nga ai. Ntsa de na n shangai ai masha Karai a mungdan mu lu na n rai, ngu ai ga hpe Madu Yesu nan tsun ai. Tsun hkrum ai gaw Nikodi, nang hte ngai gaw ya e bai na la nga ga ai. Nikodi gaw Israela masha ni hta du salang rai nga ai hte, Hparishe mung rai nga ai. Hparishe ni gaw Israela masha ni a matu, Mawshe a jep ai tara hte rau, myu sha lam yan hpe woi awn ningshawng nga ai ni rai ma ai. Dai aten e Yesu hpe myihtoi langai mi zawn, kasa langai zawn, sara langai zawn hkap la lam amyu myu byin taw nga ai re. Hparishe hte Saduke ni, laika ka sara ni law malawng chyawm gaw Yesu hpe tsep kawp n hkap la ai hte, je la tam mara gyam je bat dingbai ai ni rai ma ai. Rai tim, Yesu hpe brang lang hkungga ai ni law law mung, mayun hkungga taw ai ni mung nga ma ai. Nikodi gaw Yesu hpe grai mayun hkungga taw ai wa langai re. Rai tim, bai shangai ra ai lam tsun dat yang, n chye na lu nga ai. Shanhte chye na hkap la da ai chyum masa hta n rawng ai lam byin taw nga ai. Yawhan 3:3 hta ntsa de nna bai n shangai ai masha, Karai a mungdan n mu lu na re ngu ai hpe, kaji 5 hta hka hte wenyi hta shangai ra ai, ngu nna kahtap madi da ai hte, kaji 16 hta gaw, Karai Kasang a kasha shingtai hpe hkap la kamsham yang she hten bya n hkrum na re nga nna matut shaleng da ya nga ai. Ndai chyum daw masum gaw shachyaw hti ging ai re. Dai re majaw, bai shangai ai ngu ai gaw, Nikodi shadu ai zawn, kanu a kan de bai shang nna shangai ai n re. Bukda makam masa na zawn, htawm hpang prat kalang bai masha sa pra ai lam mung n re. Bai shangai ai lam gaw, Hkristu hpe hkap la kamsham ai hta npawt gindai rai nga nna, Hkristu hpe n kamsham ai wa gaw, bai shangai n hkam ai wa, shing n rai, bai shangai n hkrum na wa rai nga ai. Gade madang tsaw ai shinggyim lailen hte sak hkrung ai mi rai rai, gade kaja ai shinggyim masa hte nga pra ai mi rai rai, gade reng grau ai nawku htung tara ni hpe shatup ai mi rai rai, Mawshe a jep ai tara ni hpe hkan sa nga ai mi rai rai, Hkristu hpe n hkap la n kamsham lu ai rai yang, kawp n ga ai udi, u hkai n kraw ai udi zawn sha rai nga nna, kraw ten e n kraw ai rai yang mung, yat mat na rai nga ai. Masha gaw si mat sai hpang myit malai na ahkang, hkye hkrang la hkrum na ahkang n nga sai. Si mat sai hpang hkye hkrang la naw mai lu na rai yang, Madu Yesu shinggyim hkumhkrang sa dagraw ai gaw shajan rai mat na re. Kalang bai n shangai shi ai ni ngu ai gaw langai, kanu a kan kaw na shangai ai lata naw rai nga ai hte, Hkristu hpe tsep kawp n chye na n hkap la lu shi ai ni. Lahkawng, Hkristu n lawm ai nawku htung hte Hkristu kaw n shadu ai tara ni hpe shadik shatup shakut hkan sa nna, dai hpe sha jaw dum nga sai ni. Masum, Israela mi rai rai, Hkristan mi rai rai, hkringhtawng hku sha hpung masha tai, htunghking hku sha hpung shang rai nga nna, myit kraw salum hta Hkristu hte n hkrum shi ai ni yawng rai nga ai. Bai shangai n hkrum ai ni gaw, kawp n ga ai udi zawn rai nga ai. Ga shaka dingsa jep ai tara masa hku tsun yang, matu n gadoi ai masha, n san seng ai u hka n sin galang ni, lahkru n ga shat lai n lai ai dusat ni, sep n kap ai nga ni, sai n rawng ai hkrung rai ni zawn, Karai man hta rai nga ai. Bai shangai sai ni gaw langai, kabu gara shiga, Karai mungga marang e, kraw salum hta chyoi pra ai wenyi a ahtawk hkrum nna, Hkristu hpe tinang a madu majing hku hkap la kamsham nga sai ni. Lahkawng, nawku htung tara ni hte hkringhtawng hpung masa ni hpe lai tawt nna, kalang bai hpan da hkrum sai masha ningnan zawn Hkristu hta sin da sai ni. Masum, Hkristu a marang e kraw salum myit masin hta myit mu myit hkut ai wenyi sakse hkam la nga sai ni rai nga ai. Bai shangai sai masha ni gaw udi kaw na u hkai kraw pru sai zawn rai nga sai hte, ga shaka dingsa na jep ai tara mahkrun hku dingdaw dan yang, matu gadoi sai masha, san seng ai u hkru du hte u ra ni, lahkru ga shat lai lai ai dusat ni, sep kap ai nga ni hte sai rawng ai hkrung rai ni zawn rai nga sai, ngu nna Karai mungga hpe len shalai dat nngai. Na la hkam la nga hkum ngau langai hkrai hpe, chyoi pra wenyi Karai grau nna jahkawn jahkrang, shakut shatsup let shaman ya nga u ga, bai hkrum ga. Hkristu hta rai nga ai teng yang gaw, ningnan hpan da ai wa she rai law, dingsa hte gaw yawng lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Hkristu a wenyi rawng na myit yang gaw, shinggyim hkum shan myit hta n rai law, Karai a wenyi nan hta tut rawng nga ai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai, ningnan tai sai, ningnan tai sai, dai Madu Yesu hta ningnan tai sai, ningnan tai sai, ningnan tai sai, dai